Sí, mi variante es el hñähñu, lengua que se habla con la nariz, lengua del caminante, lengua del número 3. Otras variantes lingüísticas, el hñätho del Estado de México, el ñuhu de Veracruz y Puebla, el ñuhmu de Tlaxcala, el hñäñho y el hñöñho de Querétaro. Ra huähi ne ra muza. Xa ntsa̱bi ra 'ñoyapa, ha ra yutsan das pa go da ximhai, ximhai. Ra ximhai ne ra ndäxjua di pädi hanja njabu̱ kot'a ya neñä, de ra te, ne de ya te. Nu'bu̱ ze ra mahets'i, ra ximhai hondo ra fiufi, ra ndäxjua hä 'na oni, ra xuni, ra juni. Ya pa go xa heti, ha ne hindi da ndundi mädi. Ra ndäxjua yutsi, tsu̱tsa ra ximhai. Nu agatsi, ne ne da nzoni, pege hi otho ya da, ha nixi ya gida. Ra hyadi nde xa ma ts'e̱di, ha ra ndäxjua koi xa dagi, nde xa faha. Nu ya sti ya t'i man aki, pe so ra ndinza, ne ra fo̱st'a tu hai. Hinte di pädi 'bu̱. Mi pe̱'tsi ra de̱thä, ya ju̱, ya sei, ya ñ'i, ne ra'ya nda xa ma oni, oni. Ya fongi ra huähi ne ra muza. Jamädi. Muchas gracias, Luis.